Саһан шандаган хоёр. Снег и заяц. Саһан шандаган хоёр ута удаан үбэл үргэлжэ нүхэрлөө юм. Нэгэтэ саһаниинь шандагандаа иигэжэ хэлэбэ: «Нүхэрни, шагныш, тархим үбдэшэбэл». Тиихэдэнь шандаган: «Хайлажа эхилээд лэ тархиш үбдөө юм», — гэжэ һанаагаа зобошобо. Тиигээд түр зуура бодолгото болон түгсүүл дээрэ һууһанаа: «Хөөрхы, баарһан саһамни, шам дээгүүр гүйжэ түхэреэхэн нүхэ хэгшэ бэлэйб. Шоно, үнэгэн, ангуушанһаа шам соо орожо бэеэ нюугша һэм. Одоол шамгүйгөөр хайшан гэжэ байхам гээшэб? Турлааг, бэгсэргэ, хараһан лэ амитан намайе хараад, барихаа һанаха ха юм. Ойн эзэндэ ошожо, саһан шамайе абаржа хайрлаг гэжэ гуйхам», — гээд уйдхартайгаар һугшаршаба. Шандаган ой соо гүйжэ ошоод, уйлажа бархиржа байжа, Ойн эзэниие дуудаба. Тиихэ зуурань наран дээрэ мандажа, халуун элшээрээ саһа хайлуулан, уулын хормой руу урдхуулжа байба. Шандаган бүри ехээр уйдажа, бүри шангаар уйлашаба. Ойн эзэн шандаганай уйлахые дуулажархёод, гуйлтыень соносоод: «Яаба гээшэбши, шандаган? Ойн эзэн би хүрэтэрөө нарантай тэмсэлдэжэ, саһыешни хамгаалжа шадахагүйлби. Үбэлэй һүүлээр хабар ерэжэ, саһан хайлажа арилаад, хойто жэл бусадагынь дэлхэй юртэмсын жама хуули мүн. Харин ши бү гасала. Би шамда ондоо аргаар туһалһуу. Сагаан дэгэлыеш боро болгоо һаам, зунай сагта хуурай набшаһа, шэлбүүһэн, ногоон соо хоргодоходош, юуншье шамай харахагүй». Шандаган иигэжэ хэлэхыень дуулаад, һанаагаа амаржа, саһан нүхэрэйнгөө бусажа ерэхые хүлеэдэг болобо. Харин нүхэрэйнгөө бусатар үбэлэй сагаан дэгэлээ зунай боро дэгэлээр һэлгэдэг болоо юм гэдэг.